Agosto 21, ginaselebrar kag ginahanduraw ang kamatayun kang anay senador, Senador Benigno Simeon Ninoy Aquino Jr. Si Benigno Simeon Ninoy Aquino Jr., ukon mas kilala bilang si Ninoy Aquino o Benigno S. Aquino Jr., sangka Pilipino nga senador nga nangin pinakauna nga kritiko ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ginpatay tana sa International Airport kang Maynila, ukon ginatawag nga Ninoy Aquino International Airport sa kadya, pag-uli na sa Estados Unidos, kon sa diin tana ginpadara imaw kang ana nga pamilya para tana ipabulong sa Amerika. Ang ana nga pagkamatay ang nangin rason nga kon sa diin nangin presidente ang anang asawa nga si Corazon Cojuangco Aquino nga nag-ilis sa 20 ka tuig kang rehimeng Marcos. Base sa mga testigo, ang mga sundalo nga naghatud kana panaog sa eroplano amo ang may kaangtanan sa ana nga pagkamatay. May sobra 2 ka milyon ang nagsunod sa prosesyon para ihatud si Aquino sa anang urihi nga kapahuwayan. Ang mga nangin kasabwat sa anang pagkamatay amo ang nakagwa sa prisohan katong 2007 nga gintutulan man kang ana nga bata nga si Noynoy Aquino, kag tana man ang sara nga nangin bayani kang Pilipinas. Ang ana nga monumento makita sa lungsod kang Makati. Ang dyang pagkamatay ni Ninoy Aquino, base kanakun, no, nga kon sa diin na duro ang gahambal nga si Marcos ang may sala, kag duro man, no, ang gahambal nga ang mga militar nga nag-alalay kana panaog sa eroplano amo to ang may kasal-anan sa pagkamatay ni Ninoy Aquino. Kang time kang August 21, 1983, no, nga kon sa diin amo dyang pagpanaog ni Ninoy Aquino halin sa eroplano, halin sa Estados Unidos, nga there were some people are talking, no, nga gamit ang tape recorder, no, kang ABS-CBN, ukon wara ako kamaan kon ano gid to ang ngaran kang nagakapüt kang tape nga to, pero ginpabati sa may ABS-CBN nga mabatian natun nga naghambal ang mga tawo ukon I think it is considered as mga sundalo, naghambal nga "Pusila, pusila, pusila," no? Nga para kanakun, si Marcos gid man bala ang may sala ukon ang mga sundalo ang may kasala, no? Sa word nga "pusila, pusila," nabutang ko sa isip ko nga ano dya? Ano nagakaratabo, no? So, amo dya, no, ang sara sa mga nangin rason kon sa diin nag-alsa ang milyon nga mga tawo kang EDSA People Power Revolution. Ang dungan-dungan sanda kadya, mo, ni Evelio B. Javier, kang napatay man si Evelio sa may plaza kang San Jose de Buenavista, Antique. Sa ginpatay si Ninoy sa may Manila International Airport ukon ginatawag run kadya nga Ninoy Aquino International Airport. Duro ang gahambal nga si Marcos ang nagpapatay kay Ninoy because we can't deny the fact nga si Ninoy sangka kritiko ni dati nga Presidente Marcos, mo. So, kang napatay si Ninoy, amo to ang nagtulod kay Corazon Aquino nga anang asawa nga mangin presidente kang Pilipinas, kag nagdaug tana kag nagbulos tana kay President Bongbong, President Ferdinand Marcos, nga 20 ka tuig, no, nga nagserbi sa may Pilipinas. Sa kadya duro ang gahambal nga si Ninoy makonsider natun nga hero kang Pilipinas, kag duro man ang gahambal nga, "No, Ninoy is not a hero of the Philippines. He is not considered as a hero of the Philippines." No, bisan ako, nagagirinamo pa man, no, ang akun nga utok sa paglantaw, no, kang nagkaratabo kauna sa panahon, most especially sa panahon ni Marcos, nga darwa ka bigatin, no, ukon kahalangdun ang mga napatay, no, sa may pamuno ni Presidente Marcos katong 1983, no? Sa kadya, Agosto 21, si dati nga Senador Ninoy Aquino, kag kang February 11, sa may probinsya kang Antique, ang dati nga gobernador nga si Evelio B. Javier. So, sa kadya, sige man sa gihapon ang palibot-libot, no, kang mga istorya, kon diin, ano gid man bala ang tuod nga nagkaratabo, sin-o gid man bala ang may sala, no? Sa kadya, ginhambal ko kaina nga, I think, mga sundalo, but I think lang, para kanakun lang, kay batian ko mong ang tape recorder, no, nga ginpasaka sa may ABS-CBN, naghambal rugto ang recorder nga, "Pusila, pusila." So, sa pag-imbestiga, no, kang mga kapulisan, katong pagpatay kay, sa imbestigasyon, no, kang mga kapulisan nga si Rolando Galman amo ang head ukon ang pinakaulo ukon amo gid mismo ang nagpatay sa dati nga senador. Duro nagagwa nga mga bersyon kang tape recorder, duro nagagwa nga mga bersyon kang video nga kon sa diin makita nga si Rolando Galman ang rugto nanago sa may dalum kang hagdan, kag pagpanaog ni Ninoy Aquino, amo to, ano to, pagpusil ukon pagbuno ni Galman kay Aquino. Wara ta pa matalupangdan gid, wara gid manati kon sa diin ang bersyon ang tuod-tuod nga nagkaratabo kay una mo si Ninoy Aquino nga nagnaog sa eroplano antes ang kaduruhon kananda sa sulud kang eroplano. So, ginasundan lang tana kang media, ginaalalayan lang tana kang mga sundalo ukon mga militar, kay nagpabulong gani tana, no, sa may Amerika. So, sa amo karan nga bahin, no, sa kadya, padayon man sa gihapon nga ginahanduraw ang kamatayun, no, kang anay, dati Senador Benigno Simeon Ninoy Aquino, kag padayon natun nga handurawun nga kon para kaninyo, indi natun makonsider nga hero, kag kon para sa iba, makonsider tana nga hero, then, ano lang kita, cooperate o kooperar sa mga amo dya nga klase kang mga layi ukon mga event, no, kang pungsod Pilipinas, kay tugroan man natun kang pagpasidungug, kang paghanduraw ang mga nagkaramatay natun nga dati nga mga senador, dati nga mga gobernador, dati nga mga tagapamalakad kag tagapamahala, no, kang pungsod Pilipinas. Gani, sa kadya nga pagselebrar natun kang kamatayun kang anay dating Senador Benigno Simeon Ninoy Aquino, padayon kita nga padayunon natun ang paghungkat kang kamatuoran sa kasaysayan kang pungsod Pilipinas. Amo dya si Joseph Buenconsejo, padayon kita sa pagpanglakatun, JEB Features.